Boozhoo, giinawaa. Miinawaa Biidaasigekwe indayaa omaa. Noongom niiyo-giizhigad. Noongom giwii-waabandaan o'o diba'igiiziswaan. Diba'igiiziswaanens omaa ayaa. Diba'igiiziswaan. We have a clock here. Omaa ayaa. Miinawaa giwii-waabandaan omaa ayaa. Giwii-waabandaan omaa ayaa. Giwii-waabandaan omaa ayaa, diba'igiiziswaan omaa. Giwii-izhichigen, diba'iganed omaa ayaa, oninj omaa. Giwii-waabandaan omaa i'iw, niizhwaaswi. Giwii-waabandaan omaa, niizhwaaso-diba'iganed, niizhwaaso-diba'iganed. Niizhwaaso-diba'iganed. Miinawaa diba'igaans, giwii-waabandaan 12. 12. This is always, mii apane go giwii-waabandaan i'iw 12. It's always gonna look at the 12. Mii o'o gwekitaan, giwii-waabandaan i'iw niizhwaaso-diba'iganed. Giwii-ozhibii'aan. Niizhwaaso- diba'iganed. Mii i'iw. Diba'iganed, geyaabi naasaab i'iw. Ahaw. Miinawaa giwii-waabandaan o'o, gwekitaan omaa. Wegonesh o'o? Giwii-waabandaan, diba'iganed, giwii-waabandaan i'iw, ishwaaswi. Ishwaaswi. Gaawiin giwii-ikidod ishwaaswi diba'iganed. Ishwaaso. Ishwaaso-diba'iganed. Niwii-waabandaan omaa. Ishwaaso-diba'iganed. Ishwaaso-diba'iganed. Giwii-ozhibii'aan imaa. Giwii-ozhibii'aan imaa. Giwii-ozhibii'aan. Ishwaaso, hyphen, diba'iganed. Mii naasaab. Ishwaaso-diba'iganek. Asigibii'igan. Giwii-ozhibii'aan ishwaaswi, gaawiin gegoo, gaawiin gegoo, niizh gaawiin gegoo. Miinawaa giwii-gwekitaan omaa ayaa. O'o gwekitaan omaa ayaa. O, wegonesh o'o? Zhaangaswi, zhaangaswi. Diba'iganed, giwii-waabandaan o'o, zhaangaswi. Gaawiin giwii-ikidosii zhaangaswi diba'iganek. Zhaangaso. Zhaangaso. Zhaangaso-diba'iganek, giwii-waabandaan diba'igiiziswaan. Aaniin endaso-diba'iganek? Zhaangaso-diba'iganek. Giwii-ozhibii'aan zhaangaso-diba'iganek. Zhaa-n-ga-so, hyphen, di-ba, glottal, i-ga-ned. Giwii-waabandaan zhaangaswi, semicolons, gaawiin gegoo, gaawiin gegoo. Zhaangaso-diba'iganed. Ahaw, giwii-waabandaan, mii o'o gwekitaan omaa ayaa, 10. Aaniin endaso-diba'iganek? Giwii-waabandaan omaa, 10. Midaaswi diba'iganek ina? Gaawiin, giwii-ikidod midaaso. Midaaso-diba'iganek. Midaaso-diba'iganed. Giwii-waabandaan midaaso-diba'iganed. Haw, giwii-waabandaan, aaniin endaso-diba'iganek? Midaaso-diba'iganed. Giwii-ozhibii'aan mi-daa-so, hyphen, di-ba, glottal, i-ga-ned. Miinawaa giwii-ozhibii'aan 10, semicolons, gaawiin gegoo, gaawiin gegoo. Mii iw. Midaaso-diba'iganek, diba'igiiziswaan omaa ayaa. Mii o'o gwekitaan omaa ayaa. Gegaa, giwii-waabandaan. Ahaw, giwii-waabandaan omaa. Aaniin endaso-diba'iganek? Giwii-waabandaan omaa. 11, 11, 11 diba'iganek. Gaawiin giwii-ikidosiin ashi-bezhig diba'iganek. Giwii-ikidod ashi-bezhigo-diba'iganed. Ashi-bezhigo-diba'iganed. Haw, giwii-waabandaan. Diba'iganek, giwii-waabandaan i'iw 11. Ashi-bezhigo-diba'iganek omaa ayaa. Ashi-bezhig diba'iganek omaa ayaa. Giwii-ozhibii'aan. Giwii-ozhibii'aan omaa ayaa. A-shi, hyphen, be-zhi-g, or go. Giwii-ozhibii'aan be-zhi-go, hyphen, di-ba, glottal, i-ga-ned. Miinawaa giwii-ozhibii'aan asigibii'igan. 11, semicolons, gaawiin gegoo, gaawiin gegoo. Haw, ashi-bezhigo-diba'iganed. Haw, miinawaa giwii-waabandaan omaa ayaa. Oh, where's the chicken? Haw, gaawiin niwii-waabandanziin i'iw diba'iganek oninj. I can't see the hour hand, but I know that it's behind the diba'igaans oninj, the diba'igaans hand, the minute hand. Haw, giwii-waabandaan omaa. Giishpin giwii-waabandaan i'iw diba'igiiziswaan. Aaniin endaso-diba'iganek? Giwii-ikidod ashi-niizh, ashi-niizh, ashi-niizho-diba'iganed. Ashi-niizho-diba'iganed. Giwii-ikidod ashi-niizho-diba'iganed. Haw, giwii-ozhibii'aan i'iw. Ashi-niizho-diba, glottal, i-ga-ned. Miinawaa giwii-ozhibii'aan asigibii'igan. 12, semicolons, gaawiin gegoo, gaawiin gegoo. Haw, mii iw minik noongom. Gidaa-gagwe-aabajitoon i'iw, miinawaa giwii-ikidod i'iw diba'igiiziswaan. Aaniin endaso-diba'iganed? Giwii-waabandaan i'iw diba'igiiziswaanens. Haw, miigwech bizindawiyan. Haw, giwii-anokiiyan. Ambe sanaa giizhiitaadaa.